Noa'ia 'e te' ne 'aus gagaj tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fại se laloag ne av he te'is. Noa'ia 'e mạuri. Gagaj 'Ạitu la hanis, ạlalum'ạk 'omus mạuri, la ut'ạkia 'omus mạuri la 'el makikia se Karisto ta 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'Uạ'uạ'ạk se av het te'is, ia av pumuet ka av es'aot, la pō la 'is la hạifäegag ma hại'ineag ma hạigarueag, la putputua 'os mạür fak'ata, la pō la 'Ạitu la hanisi ia, ma tape' ma se garuet ne äf'ạk la 'is 'atakoa la a'sok sin, 'e reko 'on Le' ta Jisu Karisto. Te'is 'os rēsön ta ne gou a'häe la rak'ạk se 'au. Sui'ạkia fäeag aier ta. Sui'ạkia fäeag aier ta tē es'aot ka tē pumuet se 'os mạür fak'ata, ko sạsig, la pō la 'is la ut makikia la 'el se 'Ạitu 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma 'is la verver. 'Ạitu te Gagaja Jihova, 'uạ'uạ'ạk se 'ou hanis fūmoumou, ko te Gagaja, se 'otomis mạuri, ko te Gagaja, mạür ne 'otomis kạinaga, o'o'i ma lā'riri'i, ma gagaj tūtū 'atakoa ne täe 'atmot ta Rotuma. Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlalum'ạk 'oris mạuri, 'oris garue, 'oris kaunohoga ma 'oris pa 'ese, ko te Gagaja Jihova. Tape' ma se iris ne noh 'e Fiti, ko te Gagaja. La ạlalum, ko te Gagaja, la ut'ạkia iris se mua, ko te Gagaja. Pol'ạk 'oris maf, ko te Gagaja, la räea 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Tape' ma se te' ne iris tūtū 'atakoa ne täe 'e laloag ne rän te'is 'atakoa. Gagaj 'Ạitu la hanis ma ạlalum, ko te Gagaja, se 'oris mạuri ma 'ou keresi, la 'otomis hạikạinagag ma 'äe, ko te Gagaja, la pō la tē ververe, tē es'aot ka tē pumue 'e 'ou mua, ko te Gagaja. Te'is far'ạkiof 'e laloag ne av te'is, ko te Gagaja, la 'ou ne'ne' ne 'At Ha' 'ou garue la garue 'e laloag ne av te'is, ko te Gagaja. Far'ạkiof tē ne te'is, ne rēsön te'is 'asoa sui'ạkia fäeag aier ta. Fäeag aier ta, Jisu Karisto ia ta fäeag aier ta. Te'is fäegat ne nonoj la 'is la sui'ạk ma rak'ạk 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Pa 'es la gou la rak'ạkiof ạmnạk 'on 'Ạitu ma sal 'on 'Ạitu la fakma ne fā' vạhia 'e Puk Ha' ta, la pō la 'is la 'inea sui'ạkiag ne fäeag 'on 'Ạitu ma 'inea ne 'Ạit tē rē 'e 'on kamataga ne 'os mạuri. Te'is puk 'on Paula se Timoti väe 2, rua ne puk 'on Paula se Timoti väe 2 ma ut 15 ta. Puk Ha' ta 'eag tape' ma: 'Äe la nā 'ou vạhia la kel'ạk se 'Ạitu ne 'äe famör lelei, le' garuet ne kat 'es tēet ra la masrag e, le'et ne es'ao'ạk a'nonojoa fäeag ne aier ta. Te'is 'os es'ao'ạk se 'os mạuri, se 'os mạür fak'ata ma fakma se 'os mạür te'is mạumạür 'e laloag ne rän te'is, se te' ne 'aus gagaj tūtū 'atakoa, la 'is la 'inea sal 'on 'Ạitu, ạmnạk 'on 'Ạitu, pa 'es 'on 'Ạitu 'e Puk Ha' ta. Ka tes ta 'on es'ao la 'is la sui'ạkia fäeag ne aier ta te'is, ko sạsig? Ka tes ta 'on es'ao la 'is la sui'ạkia fäeag aier 'on 'Ạitu? 'E reko tes? 'E reko Puk Ha' ta kat rak'ạk ra se 'isa laplapuag ne aier ta. 'Is kop la sạkior se Puk Ha' ta, 'is kop la rak tē 'e Puk Ha' ta, 'is kop la 'inea 'e Puk Ha' ta, la pō la 'is la 'inea laplapuag fak'atat ne 'Ạitu väeväea la 'is la la'o e, la 'is la 'inea. Te'is ia tē es'ao pạu ti'ut se 'os okan 'e pilifit se 'on Le' ta Jisu Karisto. Ma te'is sui'ạkia fäeag ne aier ta 'on es'ao ta. 'On ta, 'e reko mạuri kamatam 'e fäeag aier ta. Mạuri kamatam 'e fäeag aier ta. Nōnō ka fäeag aier ta kat pō la sui'ạk ma a'taf se 'isa la 'inea, ma 'os mạuri la tē noanoa pạut la 'is la pōa 'e kamatag heta. 'On rue, mạuri mạür 'e fäeag aier ta. Mạuri mạür 'e fäeag aier ta. 'On folu, mạuri witness'ạkia fäeag aier ta. 'Is kat pō la witness'ạkia fäeag aier 'on 'Ạitu kepoi ka 'is kat mạür 'e fäeag 'on 'Ạitu, kat 'inea ra kamatag ne fäeag aier ta. Ta 'on 'e laloag ne av te'is 'otou fäega la fäeagof se 'ausa 'e kamatag ne fäeag aier 'on 'Ạitu. Sui'ạkia fäeag aier 'on 'Ạitu ia es'ao pạu. 'E reko tes? 'E reko tēet te'is kamataf ma 'e rī rotu. Rī rotu, ko sạsig, ta rī ne nonoj la 'is la rak'ạkia ma sui'ạkia fäeag aier 'on Karisto ta. Nōnō ka 'os rotu ma 'os teag'esea 'e te' ne av tūtū 'atakoa, iạ 'e aier ta. Ma te'is amnȧk mumuạ ta la 'is la 'inea, ne te' ne mạuri kamatam 'e fäeag aier ta, fäeag aier ta Jisu Karisto. Iạ ta fäeag nonojot, ka fäeag airet, ne nonoj la 'is la fäefäeag ma rak'ȧk ma sui'ạkia. Ne te' ne tē 'atakoa ne 'is rērē, 'os garue ma 'os ruerue, kepoi ka Karisto ta iạ kat pupua ra 'e uan heta, iạ kat pupua ra ta, la iạ ta hün ne 'os hạitaunạ'iga 'e te' ne Sapatō ma te' ne av tūtū 'atakoa, ma 'is kamat la rou va te'is ko sạsig. Fäeag aier 'on Karisto ta täe 'e Puk Ha'a. 'Is kop la sạkior, 'is kop la aoao 'e Puk Ha' ta ma kotä 'is pō'ia la 'inea'ia ne iạ ma veha lap la puag ne aier ta. Rotu la ut se mua kepoi ka 'is 'inea ko sạsig. Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri, ma 'is la furia 'is se Karisto ta. Fakma ne mạuri kamatam 'e fäeag aier ta, ma fäeag aier ta iạ ta Jisu Karisto. Iạ ta fäeag nonojo, iạ ta fäeag pumuet, iạ ta fäeag ma'ma'at, iạ ta fäeagat leleu 'e 'Ạitu. Fäeag te'is Jisu Karisto. Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e Jone väe 1, ut 1 se ut 2 ta: 'E 'on kamatag pạu, Fäeag ta täe, ka Fäeag ta ma 'Ạitu 'e 'on kamatag pạu. Te'is ko sạsig kamatag ne 'os mạuri. 'Is kop la kamat 'e fäeag aier ta. Ma fäeag aier ta Jisu Karisto, iạ ta fäeag aier ta ne Jone 'ea: 'E 'on kamatag pạu, Fäeag ta täe, ka Fäeag ta ma 'Ạitu, ka Fäeag ta 'Ạitu. Iạ ta, ma iạ fur ma jen ma iạ famorit se 'isa, 'e reko aier 'on 'Ạitu, 'Ạitu nām se 'isa famör ta Jisu Karisto. La pō la 'is la 'inea'ia aier ta. La pō la 'is la 'inea'ia nonoj 'on 'Ạitu. La pō la 'is la 'inea'ia mạuri kamataf ma 'e Jisu Karisto. Iạ ta tē fakhanisit ne 'Ạitu navea. Si komu iạ ta fäeag ne rogheg ta, iạ ta fäeag aier ta, iạ ta rogheg leleit 'e te' ne rogrog tūtū 'atakoa ko sạsig, kamataf ma 'e Jisu Karisto. Jisu Karisto, iạ ta aier ta. 'E 'on kamatag pạu Fäeag ta täe, Fäeag ta täe 'e 'Ạitu. Ka Fäeag ta ma 'Ạitu. Ka Fäeag ta 'Ạitu, ko sạsig. 'Io he se Puk Ha' ta, 'on sui'ạkiạg se 'isa fäeag aier ta, 'e Jone väe 5 ta ma ut 38 ta, ut kamatag ne mạuri, 'e 'os la pilifi se iạ. Puk Ha' ta 'ea tape'ma 'e 'on ut 38 ta: Ma 'on fäega kat noh ra 'e 'omus huga. Ne 'os Jisu fäeag tape'ma se iris lelea' 'Isireli, iris lelea' Jiu, ne 'Ạitu navea se irisa fäeag aier ta Jisu Karisto, ka iris kat pilif ra sin. Ut 39 ta 'ea: 'Aus sạksạkiroa se 'es gata'aga, 'e Puk ta 'on ta witness iạ mo. 'On tutu he te'is fäeag aier 'on 'Ạitu, Karisto ta, ma Karisto ta iạ ta nonoj la 'is la pō mumua, la pō la iạ la rak'ạki se 'isa 'on fäega. Rak'ạki se 'isa ne sei ta iạ. Nōnō ka 'is ofia la 'inea'ia fäeag 'on Karisto ta, ma 'is kal pō ra la 'inea'ia aier ta. 'E reko tese? 'E reko nu'suar ne aier ta Jisu Karisto, 'e 'os la leuag se Karisto ta. Ta 'on Jisu 'ea: 'Aus aoaoa fäeag ta, ne a'häe ke fäeag ta ta nā se 'ausa mạür se 'es gata'ag ne tore. Ka 'aus kat fahio ra la leum se goua, la 'au la pō'ia mạuri, mạür se 'es gata'ag ne tore. Ta tē pumuet ka te'is 'otou ko sạsig. So, sui'ạkiạg ne fäeag ne aier ta 'is kop la 'inea ne 'on tau iạ mave ne Jisu Karisto, iạ ta kamataga 'e te' ne tē 'atakoa. Iạ ta fäeag aier ta ne täe 'e 'Ạitu, ne iạ ta kamatag 'e te' ne tē tūtū 'atakoa. Ma nonoj la 'is la leum mumuạ se Karisto ta, la 'is la pō'ia mạuri, ma täe 'is la 'inea'ia mạür ne 'on fäega. Nōnō ka 'is la se fäeag 'on 'Ạitu, ma 'is la 'inea ne fäeag 'on 'Ạitu ia fäeag mạurit, 'eagke fäeag alat. Ma 'is kal pō la 'inea'ia fäeag mạür ta. 'E reko tese? 'E reko kī ne mạuri täe Jisu Karisto. Ia ta säea 'os 'inea, ma rak'ạkia se 'isa ne sei ta ia. Tā 'on'on Jisu 'ea, tē mumuet ne nonoj la 'aus la rē, la 'aus se 'es gataag ne tore. Mạurit ne säea, ne ut'ạkia maksul ta, ma nā'ia se 'isa tafa. Te'is mạür ta Jisu Karisto, ko sạsig. Haleluia. Karisto ta ia ta no'ạkia se 'isa fäeag oroi 'on'ona. Efeso väe 1 ma ut 9 ta se ut 10 ta. Kolosa väe 2 ta, ut 2 ta se ut 3 ta te'is. 'E avat ne 'is mou se Karisto ta, ia rē 'is 'inea'ia tē ne mou se Karisto ta, tē ne Karisto ta revea se 'isa, tē ne Karisto ta pa 'es la 'is la a'sok sin. Ia ta kī het ne mạuri, ia ta kī ne 'inea, ia ta kī ne tē 'atakoa ne 'is pa 'ese 'e 'os mạür fak'ata. Ma tē mumuet ne nonoj la 'is la rē, ko sạsig, 'is kop la a'sū fo'ou. 'Is kop la pō'ia mạür se 'es gataag ne tore mumuạ. Ma kota 'is pō la räea tē 'atakoa ne oroi ma 'is kat pō la räea. Ka ne 'is 'ofia garue 'on 'Ạitu, ma 'is 'ofia 'inea, la 'inea'ia 'Ạitu, ka 'is kat 'ofia ra Karisto ta, la 'is la pō'ia mạür se 'es gataag ne tore, ko aina ia ta kī het ne la kel'ạkia se 'isa, ma no'ạkia se 'isa, ma rak'ạkia se 'isa tē oroi 'on Karisto ta. Ne famori ne maksul ta iris kal 'inea ra. 'Is kop la sur se taf ta, ma täe 'is kop la 'inea'ia, ma täe 'is kamat la 'inea'ia tē ne mou se taf ta, ko ena 'Ạitu ia 'ạit ne taf ta. 'Eagke 'ạit ne maksul ta, ia 'ạit ne taf ta. Äf se mua, ko sạsig. Sui'ạkia fäeag aier ta te'is out. Ke ia tē pumuạ, ka tē mumuet la 'is nonoj la a'soko. 'Is 'io tape' ma se Kamataga väe 1 ma ut 2 ta, 'e tē mumuet ne maksul ta pa 'ese taf ta. Maksul ta pa kat 'es ra maksul ta, maksul ta ravātia 'e noh maksulu. Fak ma se 'is famori, 'is noh maksul. Ma 'is kal pō la noh 'oaf'oaf, 'is kal noh pō fürmaria. 'Is kal pō la kel tē se sousou 'e 'os mạuri, 'is kal pō la per mua 'on 'Ạitu, pō 'is noh ma kikia 'e maksul ta. Tā 'on'on, ko sạsig, maksul ta tä pa 'es taf ta 'e 'on kamataga. Ut 1 ta 'eag tape' ma, Kamataga väe 1 se ut 2 ta. 'E 'on kamataga 'Ạitu fup'ạkia lạgi ma rạn te'. Ut 2 ta, ma rạn te' gaogao ka lia'lia', ka maksulu täe 'e rer ne vas ta, ka 'At 'on 'Ạitu ruerue ma kikia 'e rer ne tạnu. Ut 3 ta, ma 'Ạitu 'eag, la taf, ma taf. Ut 4 ta, ma 'Ạitu kel se taf ta, ka lelei, ma 'Ạitu väea taf ta 'e maksul ta. Te'is, ko sạsig, amnạk het te'is. Ut 1 ta se ut 4 ta. 'Ạitu pa 'es la väea 'is 'e maksul ta. Tā 'eagke 'os mạuri. Maksul ta 'eagke väe 'is la mou se 'isa. 'Ạitu väe 'on kamatag ne rạn te' la 'is la mou se Karisto ta. 'Is la mou se taf ta. Tā 'on'on ma 'Ạitu kel se taf ta ka lelei, ia 'oaf se taf ta. Ma 'Ạitu väea taf ta 'e maksul ta. Ma te'is, ko sạsig, 'is kamat 'e Karisto ta. Ma 'on rue, juj'ạkia se 'isa ne kamatag ne tē ne 'os mạuri, kamatag ne tē ne tē 'atakoa, ia ta kamata. Ma te'is 'on fol ne amnạki, ko sạsig, la 'Ạitu pa väea 'is 'e maksul ta. Puk Ha' ta 'ea se 'isa, ma rạn te' gaogao ka lia'lia' ka maksulu täe 'e rer ne vas ta. Mạurit ne täe 'e maksul ta 'e 'Ạitu. 'Is noh fuata 'e 'Ạitu. 'Is noh gaogao, 'is noh 'e maksul ta, 'is noh 'e utut ne sousou pạu 'e 'Ạitu. Tā 'on'on, ko sạsig, 'Ạitu pa kamat 'os mạuri mumuạ la 'is la pō'ia mạür, ia ta mạuri, ne la a'mạuria 'is, ne la kamatia 'os mạuri 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Tā 'on'on 'Ạitu pa 'es la 'is la, 'Ạitu, Puk Ha' ta 'ea, ma 'Ạitu kel se taf ta, ma 'Ạitu väea taf ta 'e maksul ta. Puk Ha' ta 'ea se 'isa ne 'At 'on 'Ạitu ruerue ma kikia, 'Ạitu husas ma kikia. ‘E te‘ ne au tūtū ‘atakoa, tȧrtȧr ma kikia se puka hilia Karisto ta, ma ‘Ạitu ia, ma väe ne ia ta la väea ‘äe ‘e maksul ta, ma ‘äe täla mạuri, ma noh ‘e taf ta, kau ‘ena ‘Ạitu, ia ‘Ạit ne tafa. Te‘is ko sạsig. Rē a‘häe ko sạsig, ne mạuri ‘is kal pō ra la noh ma kikia ‘e maksul ta, ‘is kop la rou maksul ta. Ma furia ‘is se taf ta. ‘E reko ‘Ạitu nava se ‘isa ‘on tē fakhanis ta Jisu Karisto. Ia ta ‘is la la‘ mumuạ se Karisto ta, la pō ia Karisto ta, la pō la ‘is la räea, ‘inea ma sala ma amnạk ‘on ‘Ạitu se ‘os mạuri. Ma ‘on folu, ‘is kop la ‘inea ne noh ‘e maksul ta, ia ‘igke‘ ta nohot la ‘is la noh ma kikia. ‘Ạitu pa ‘es la ‘is la fta Jisu Karisto, ia ta taf ta, ia ta mạuri. Haleluia. Kolose väe 1 ma ‘on ut 13 ta. Puk ha‘ ta ‘eag tape‘ ma. Ne ia sại‘ạk vạhia ‘is ‘e ne‘ne‘ ne maksulu. Ma hoa‘ạkiạm ‘is ‘e pure‘aga ne ‘on Le‘ ta, ne ‘on hanisi. Ma te‘is, ‘Ạitu sại‘ạkia ‘is. Te‘ ne iris ne pilif se Jisu Karisto, ‘Ạitu sại‘ạk iris ‘e ne‘ne‘ ne maksul ta. ‘Is la se mao‘ạkia ne maksul ta ia ma ne‘ne‘it. Maksul ta pa ‘es la sasapoa ‘is la nohnoh ma ia. Ka ‘e terạnit ‘e ‘i ko sạsig, ‘is pō sema la ‘ea, ka ‘e terạnit ‘e ‘i gou la ‘eag se maksul ta ‘e ‘otou a‘häe, ma ‘otou nohnoho, ma ‘otou la‘la‘o, ma ‘otou garue. Gou pa ‘es la gou la hül se taf ta, te‘is ko sạsig. Puk ha‘ ta ‘ea se ‘isa, ma ‘Ạitu väea taf ta ‘e maksul ta. Ma ‘Ạitu pa väea taf ta ‘e maksul ta. Haleluia. ‘E terạnit ‘e ‘i, la ‘äe la mou se taf ta. Ta ia ‘äe noh ‘e maksul ta. Kau ‘ena maksul ta. Kat ‘es tē ra ‘äe la pō, ‘äe noh fakrava se Satan ta, ‘äe noh fakrava se ‘on pa ‘ese ma ‘on garue. ‘E terạnit ‘e ‘i, roua maksul ta ko sạsig, ma hulia se taf ta, pilifi se Jisu Karisto, te‘is. Kat ‘es ne‘ne‘, monē kal pō ra hül‘ạkia ‘is se taf ta. ‘Os ag garue lelei kal pō ra hül‘ạkia ‘is se taf ta. Väea ‘is se taf ta. Te‘ ne tē ne ‘is pō ‘e laloag ne rȧn te‘is, ‘e laloag ne rȧn te‘is, kat ‘es tē, kat ‘es ne‘ne‘ ra la pō la hot‘ạkia ‘is ‘e maksul ta, gat ma kikia Jisu Karisto, ia ‘esea het. ‘E avat ne ‘is pilif se ia, ia hot‘ạkia ‘is ‘e maksul ta‘ag. Ma ‘is mou se taf ta. ‘On häk ne rak‘ạk tē ko sạsig, ma sui‘ạkiag ne fäeag aier ta. Tot pumuạ ‘on Jisu Karisto. Mumuạ ne puk ‘on Pita, väe 1 ma ut 18 ta, ut 19 ta, puk ha‘ ta ‘eag tape‘ ma se ‘isa. Ka ‘aus ‘inea ne ‘omus sại‘ạkiag ‘e ‘omus ag veveri ne ‘aus pō ‘e ‘omus temamfua, kat tög ne ‘e koroa. Ut 19 ta, ia tög ma ‘e tot pumuạ, ta ma se tot ‘on lam ta, ne kat ‘es sar ta, sara, tot ‘on Karisto ta. Ia ne ‘Ạitu ‘inea mumuạ, ka ‘eag ‘e rȧn te ‘atakoa ‘e seminte uru‘ạk ra, ma täe no‘ạkim te‘ ne tē ‘atakoa ‘e av fakmür ta, ‘atakoa, ne ‘es‘ao ma pumuạ ne tot ‘on Jisu Karisto. ‘E reko tese? ‘E reko lelea‘ Jiu, lelea‘ ‘Isireli, iris a‘häe‘ạk kikia, ma gargarue‘ạkia ne ‘oris sại‘ạkiag ‘e siliva ma koul, ma koroa. Leum kikia ‘oris ag garue lelei. Leum kikia ‘e gargarue ne foro, ‘inea ma poto. Ma ‘Ạitu ‘ea ‘igke‘, leum kikia ‘e tot ‘on Jisu Karisto. Ia ta totot ne fak se lamet, ne kat ‘es tus ra, ne kat ‘es sara. Ia ta sại‘ạkia ‘is ‘e ag raksa‘a. Ia ta a‘mạuria ‘is ‘e ag raksa‘a. Ia ta hot‘ạkia ‘is ‘e maksul ta se taf ta. Pita, la la‘ se hanuet, se Kenani. Ta‘ag Karisto ta, ia ta sal ta, ia ta taf ta, ka ia ta aier ta. Ia Karisto ta, ia ta väea sȧs mi‘ ta, ma lelea‘ ‘Isireli hül se rua ne hanhapa. Karisto ta, ia ta ne‘ne‘it ne ho‘am iris ‘e hanuạ gaogao ta se hanuet ne ‘Ạitu väväea la mou se irisa, te‘is ko sạsig. Tot ‘on Jisu Karisto, ‘e laloag ne terạnit ‘e ‘i, ia ta totot ne väea ‘os mạuri, ‘omus mạuri, gat ma kikia tot ‘on Jisu Karisto. ‘Os sại‘ạkiag ‘e ag raksa‘a, hün ma ke se tot ‘on Karisto. Te‘is, ‘os rak‘ạk tē ‘e laloag ne rotu ‘e laloag terạnit ‘e ‘i, ma ‘os marmaraga, ma ‘oris ag garue, kop la Jisu Karisto, ia ta uạn heta. Ia ta amnåkit ma hün ne tē ne 'os rak'åk tē 'e fäeag 'on 'Ạitu. Karisto ta, ia ta hün ne tē ne tē. 'E reko 'on toto, ta toto es'ao pumuet. Haleluia. Ne hoa'am 'is 'e ut noanoat, ut maksulut, se utut ne taf ta, 'on rerege utut ne 'Ạitu, 'eagke 'os garue lelei, ko sȧsig. 'Os garue lelei pō kikia la es'ao se 'isa ma tēet mana. 'Eagke 'os poto ma 'os 'inea, es'ao ke se 'isa ma tēet mana. Kal pō la rē ta tēet se sal 'on 'Ạitu ma garue 'on 'Ạitu, ma 'os ag raksa'a. Kal pō la rē ta tēet. 'Os koroa, ma 'os es fuạg 'e 'os hanua, matanitū, hanua ma pesnesi, ma tē ne tē inaki, tē ma'oi 'on rerege tē lelei se 'os mạür te'is. 'Os garue lelei mane tē lelei se 'os mạuri. Ka tē ne tē kat es'ao ra. Kal pō la rē ta tēet la ut'ạkia 'is 'e maksulu, la fạu'ạkia 'os ag raksa'a, ma a'ma'ma' 'os ag raksa'a, gat ma kikia tot 'on Jisu Karisto. Kat 'es tēet 'is la pō la ho'am se 'Ạitu mea, tē Gagaja, tē ne tē 'atakoa 'e. La tipu mut 'e mua, 'Ạitu rē ma vạhia se 'isa. Jisu Karisto ta garue ne 'Ạitu rē vạhia se 'isa, tē ne tē 'atakoa. Kat 'es tē, tot 'on Karisto ta, ta totot ne rē 'e tē ne tē 'atakoa se 'isa, ko sȧsig. 'Eagke tē ne 'is rē. Haleluia. 'On rerege, ko sȧsig, 'is 'os makmaka, ma 'os garue te' sapatō, ma 'os ro'ạitu ma tē ne tē naki tē ne foro, kat 'es tē ra la pō la es'ao se 'os hạikạinagaga, ma 'os hại'ineaga, ma 'os utut la 'ele se 'Ạitu. Kat 'es tēet, kal pō la rē ta tēet, gat kikia tot 'on Jisu katu. Ma 'is pō ia la a'fại se 'on fäeaga, 'is pō ia la taupir se tēet ne ia pa 'ese, 'is pō ia la 'inea ia 'on fäeaga. Tot pumua 'on Karisto ta, huek. Te'is Jone fạ' 'e väe 'on mumue ne 'on puk 'on Jone. Väe 1 ma ut 7, te'is Jone 'eag tape' ma. Ma kepoi ka 'is la'la' ma 'e tafa, la fak ma ne ia täe 'e tafa, ma 'is ma 'os hạikạinagaga le'et ma le'et, a'ma'ma'ạkia 'is 'e tē ne ag raksa' 'atakoa. Te'is, ko sȧsig, hat hoi'åk se'e, ma kepoi ka 'is la'la' ma kikia 'e tafa, la fak ma ne ia täe 'e tafa, ma 'is ma 'os hạikạinagaga le'et ma le'et, ka tot 'on Jisu, Le' 'on 'Ạitu, a'ma'ma'ạkia 'is 'os ag raksa'a, 'e tē ne av tūtū 'atakoa, ko sȧsig. Te'is, Jone 'ea se 'isa, 'is la la'la' ma kikia 'e tafa. 'E avat ne 'is pō ia mạür ta, Jisu Karisto, 'e 'on kamata ia 'is 'e la'la' 'e ta maksulu. Ka 'is kal pō ra ta tēet 'e maksulu. Ka 'is la 'inea tape' ma ne puk ta 'ea se 'isa, fak ma ne 'Ạitu täe 'e tafa. 'Ạitu ia tafa, 'Ạitu täe 'e tafa. Ma 'is kop la la' 'e tafa se 'Ạitu. Ma 'os hạikạinagaga le'et ma le'et, 'e tē ne av tūtū 'atakoa, la nohnoh ma kikia 'e tafa. Jisu Karisto, ia ta taf ta se 'isa. Ia ta nonoj la, ia ta hün ne tē ne tē ne 'is fäefäeaga, ne 'is nohnoh, ma 'os agaga. Ma ia ta amnạki se 'os mạuri. Nōnō ka Karisto ta kat pupu ra, ma taf ta kat pupu ra. Ma maksul ta täe 'on rerege. Ma nōnō ka maksul ta täe 'on rerege, ma 'os ag raksa'a la nōnō ma kikia ma 'is. Puk ta 'ea se 'isa ne ia a'ma'ma'ạkia 'is 'os ag raksa'a 'e av 'atakoa. Aier, 'on kamataga 'Ạitu fạu'ạkia 'os ag raksa'a. Ma 'on rua, ne amnạki la 'is la 'inea ne tē ne av tūtū 'is noh ma kikia 'e laloag ne rȧn te'is. Ma tē ne av tūtū 'atakoa ne 'is rē tēet ka kat verver 'e mua 'on 'Ạitu, tē ma'oi, tē se siau, tē se lelei, ag raksa' ma'oi, 'is atoksin, ma 'is rē a'sok, te'is 'e avat ne 'is fur se taf ta, ma 'is noh ma kikia 'e taf ta, ma 'os hạitonoiga, ma 'os hạirutotiga, ro'ạit'ạkiga. Tot ta a'ma'ma'a ia 'is 'e tē ne av tūtū 'atakoa. Ma 'is kamat la liuliu ia se 'Ạitu. 'Is kamat la 'el'el ia se 'Ạitu 'e tē ne av tūtū 'atakoa. 'Is kamat la a'fại ma 'inea ia sal 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Ma fäeag 'on 'Ạitu kamat la tafa se 'isa. Ma 'is 'inea ia sal 'on 'Ạitu. Amnạk 'on 'Ạitu, rak'ạk tē 'on 'Ạitu se 'os mạuri, ko sạsig. Ma tē 'i, ko sạsig, la sok kikia ama ma 'e to se Karisto ta. Iris ne täe 'e sisi 'e Karisto ta, kal pō tē, kal pō la sok se irisa. 'E reko tese? 'E reko Karisto ta täe kat pupu ra. Ka 'e avat ne 'äe pilif se Karisto ta, ma Karisto ta täe 'e 'ou huga, 'ou mạuri, ta'a. Karisto ta kamat la garue 'e 'ou laloga, 'e 'ou huga, 'e 'ou 'ata, ma 'ou foro. Ma tē ne tē 'atakoa ne mou se 'äea kamat la iof tiuan. Ma, haleluia, se aier ta, Jisu Karisto, 'e a'ma'ma'ạkiag ne tot 'on Karisto ta. Ia ta tot mạuri, tot ne kel'ạkia 'on hanisi se 'isa, 'e reko 'is kal pō ra la rē ta tē, ko sạsig. 'Is kal pō ra la rē ta tē se 'os mạuri. Gat ma kikia tot 'on Jisu Karisto. Tot pumuạ 'on Karisto ta. Hiperiu väe 10 ta ut 19 ta 'eag tape': Ma ta'a, ko sạsig, 'e reko 'is pō la sur 'is 'e huạg se mea fea se ut ha' aier ta 'e tot 'on Jisu. Te'is, ko sạsig. 'Is kat pō ra, noanoa se 'is la sur se ut te'is, ut ha' 'on 'Ạitu. 'Is kat pō ra la sur se ut ha' te'is, la pō la 'is la hạifäegag ma 'Ạitu. 'Is, ka tot 'on Jisu Karisto sur'ạkia 'is, ma 'is pō'ia la pō'ia hạikạinagagat ma 'Ạitu, ma hạifäegagat ma 'Ạitu, ma sala 'on 'Ạitu, ma amnạk 'on 'Ạitu se 'os mạuri. 'Is pō'ia la 'inea rak'ạk tē ne fäeag 'on 'Ạitu se 'os mạuri. 'E reko tese? 'E reko tot 'on Karisto ta hoa'kia 'is se ut heta'ag, ut ha' ta, ne 'e Puk Ha' ta ia ma väh mafua, ia se ma väh se 'isa, gat kikia ape'ạit 'on 'Ạitu ti' ta la pō la sur, ta Jisu Karisto ia ta ape'ạit ti'ut ne sur'ạkia 'is. Haleluia. La teag'esea ma 'Ạitu, ma 'is pō la a'fại se fäeag 'on 'Ạitu, ma puer'ạk tē 'on 'Ạitu, ma rak'ạk tē 'on 'Ạitu 'e 'on fäega se 'os mạuri, ko sạsig. Te'is, ko sạsig, Hiperiu väe 9 ta ut 22 ta 'ea tape': kepoi ka tot 'on Karisto ta kat ji'ạk ra se 'os ag raksa'a, ma 'os ag raksa'a nohnoh ma kikia 'e 'isa. Hiperiu väe 9 ta ut 12 ta 'ea ne tot 'on Karisto ta a'mouạ 'os teag'eseat ma 'Ạitu. Tot 'on Karisto ta a'fumou'ạk ma hanis 'on 'Ạitu ma 'is 'e te' ne av tū 'atakoa, ko sạsig. A väe 'os garue 'e laloag ne av te'is, ko sạsig, kat 'es ra ta tēet la pō la hạiasoagan 'os noh mạuri 'e laloag ne rän te'is, ma 'os noh agag se 'Ạitu, gat ma kikia tot 'on Jisu Karisto. Ia ta tot manmana, ia ta tot 'es ne'ne'i, ia ta tot 'es pure. La pō la rē'ia, a'el'ạkia 'is se 'Ạitu, tot 'on Jisu Karisto. Te'is, ko sạsig, tes ta 'äe la a'häe, ko sạsig, 'e av luak te'is väe se 'äea, ko sạsig, fäeag aier ta, 'on ta fäeag aier ta, Jisu Karisto. Kat 'es fäeag aier, ta fäeag aieret ne nonoj la 'äe ma gou ma 'is 'atakoa la kamat 'os mạuri, gat ma kikia fäeag aier 'on 'Ạitu, fäeag aier ta, Jisu Karisto. Ia ta fäeag aieret, fäeag Jisu Karisto ta kamatag ne mạuri. Jisu Karisto juj'ạk ne ia ta nonoj la 'is la leum mumuạ se ia. Ma kotä ia la säea sal ta, ma säea, nā se 'isa 'inea, nā se 'isa 'on sala. Nā se 'isa 'oroi ta, 'inea ne 'oroi 'on Karisto ta. Täla ia la säea ma 'is kamat la 'inea ia Karisto ta. Ne te'is ia 'eseahet. Haleluia. Ta nonoj la 'is la agag sin, Jisu Karisto. Tē pumuet la 'is la 'inea ne maksul ta pa 'es kikia taf ta. Haleluia. Maksul ta iag kia 'os hanue. Maksul ta iag kia 'os väega te'is 'e 'os mạuri. 'Igka', ko sạsig. Taf ta ta ve, ta 'Ạitu veiva ia 'is la 'is la mou sin, 'e reko Karisto ta, 'Ạitu täe 'e taf ta. Tot pumuạ 'on Karisto ta, ko sạsig, ta'a totot ne rē ma väh se 'is 'atakoa, 'os mạuri, tē ne tē 'atakoa ne 'is pa 'ese, 'os mạuri 'e laloag ne rän te'is. Tot 'on Jisu Karisto, ia ta totot 'e 'on kamataga. Ia ta totot ne jiji'ạk ma kikia 'e laloag ne terạnit 'e 'i, 'es'es ma kikia se iris. Ne ʻäe af se ia. Ma agag se ia ʻe airet ma ʻe ʻata. Ma tot teʻis täla Jisu Karisto la hoʻạkia ʻis. Tot ʻon Jisu Karisto. Tot neʻneʻi, tot pumuet. Haleluia. Haleluia. Tes hoiʻåk ko sạsig? Haleluia. Kat ʻes tē ra la ʻis la pō la rē ta tē ʻe laloag rån teʻis. Haleluia. ʻOs monē, ʻos ʻinea, ʻos poto, ʻos garue lelei, teʻ ne tē ne ʻis rē, kat ʻes tē ra la pō la sir se ʻe tot ʻon Jisu Karisto. Tot ʻon Karisto täe totot ne lamlam ʻe teʻ ne ut tūtū ʻatakoa. Kepoi ka ʻis pa mạur. Haleluia. Ma mua ʻe ma agag se ʻẠitu ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. ʻIs kop la ofia tot ʻon Karisto ta. ʻÄe pilif se Jisu. Teʻis totot ne ia täla kạlua ʻon hanisi ma ʻon keresi. ʻE avat ne raksaʻa la heleʻum se ʻos mạuri. ʻE av ne tiapol ta ma Satan ta täla leum la maneʻạkia, ia kal pō la rē ta tē ʻe reko tese? ʻE reko tot ʻon Jisu Karisto kạlua ʻos mạuri ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. Teʻis ko sạsig, la rē ʻou aʻhäe. ʻÄe la fū ma sei, ʻäe la fū ʻe maksul ta, ne ʻäe la fū ʻe taf ta. ʻÄe la leum se aier ta, ne ʻäe la nohnoh ma kikia ʻe salat ma utut ne ʻäe af sin. Teʻis ko sạsig. Am ne aier ta, se ʻe aier ne Fäeag ʻon ʻẠitu. Nonoj ne Fäeag ʻon ʻẠitu. La pō la ʻäe la pō ia, mạur se ʻes gataʻaga, la kamatia ʻou hạikainagagat ma ʻẠitu. Ne ʻis kat pō la heleʻuen se taf ta, maksul ta täla leumea. Maksul ta täla hoaʻkia ʻos mạuri, aʻofia ʻos mạuri, maneʻạkia ʻos mạuri, aʻlukan ʻos mạuri, ka taf ʻon ʻẠitu pa ʻes la aʻroa ʻos mạuri, ạlạlumʻạkia ʻos mạuri, ʻos tore, ʻos kainaga, ʻos famori, ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. Rotu pa elo ne pumuạ fakapau, ia ta totot ne nonoj la molia ʻis ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. ʻE reko tese? Ia kotä totot ne rakʻåk se ʻisa ne ʻon keresi se ʻos mạuri ko sạsig. Tes hoiʻåk ta ʻis la pō la rē ta tē? Tes hoiʻåk täla ʻuạʻuạ ko sạsig? Kat ʻes tē hoiʻạkit ra, gat ma kikia tot ʻon Jisu Karisto. Gagaj te Jihova, fạiåk se ʻou hanis fūmou, Gagaj te, lag ne av teʻis ʻäe rakʻåk tē se ʻạmisa ko Gagaj te, ʻou fäega Gagaj te, kamatag ne ʻotomis mạuri ko Gagaj te, la ʻạmis la kamat ma kikia ʻe ʻäea ko Gagaj te. ʻÄe ko Gagaj te ta mạur ta ko Gagaj te. ʻÄe ko Gagaj te ta sạiʻạkiga ko Gagaj te. ʻÄe ko Gagaj te ta al, ma ʻäe fam se, ma ta ʻäe fū hoiʻåk se ʻe mạuri ko Gagaj te, la nā se ʻạmisa, ʻạmisa, kepoi ka ʻạmis pilif se ʻäe ko Gagaj te, ʻạmis kal noh ra ʻe maksul ta, ka ʻạmis la noh ʻe taf ta ma ʻäe ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. Teʻis, Gagaj te Jihova, hanis ko Gagaj te, ạlạlumʻåk ʻotomis famori ko Gagaj te, Rotuma ko Gagaj te, Fiti, ma teʻ ne ut tūtū ʻatakoa ne rån te ko Gagaj te. Teʻis heleʻum se avat la ʻis la rē aʻhäe, la holia ʻis se taf ta. ʻE reko tot ʻon Jisu Karisto, ia ta tot pumuet. Ne Jesus ma kikia la rē ta tē lelei se ʻos mạuri ko, ʻotomis mạuri. Teʻis ko Gagaj te, gou farʻåk teʻ ne tē ko Gagaj te, ạlạlum se teʻ ne ʻiris tūtū ʻatakoa, kainaga famori, ma teʻ ne ʻaus tūtū ʻatakoa ʻe Jisu Karisto, ʻotomis aʻmạuriag teʻis. ʻEmen. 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 Fạiåk se teʻ ne ʻaus gagaj ʻatakoa, nā ʻomus ava la aʻfạim lag ne av teʻisi. Ma Gagaj ʻẠitu la hanis ma ạlạlumʻåk ʻomus mạur tūtū ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. Ma rē aʻhäe ko sạsig, tes ta ʻäe la rē. Roua maksul ta ko sạsig, ma holia ʻäe se taf ta. ʻE reko tot ʻon Jisu Karisto, ia tot manman, ia tot neʻneʻit la pō la aʻsok sin se ʻou mạuri ʻe av het teʻis ko sạsig. Fuʻomus teʻ ne ʻaus ʻatakoa, ma ạlạlum ʻon ʻẠitu la ma ʻomus.